สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะ เอฟซีทางช่องบ่าวภูมิ Official เนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาตามแนวทางเนาะ หวยลาวพัฒนาให้พี่น้องคือเก่าเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าปังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าที่ 91 ตรงๆ เนาะ แต่ว่าบ่าวภูมิก็บ่ได้เอากระดาษมาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะ ของงวดวันที่ 19 เนาะ ก็มาที่ 91 ตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ หวยลาวมันก็บ้าเนาะพี่น้อง เอาวันที่มาออกพี่น้อง อ่ะ ไปตามกันต่อเนาะ บัดงวดวันที่ 21 เนาะ เดือนพฤษภา 68 สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าปังเนาะพี่น้องเนาะ ไผได้บ่าวภูมิก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง บ่าวภูมิบ่ได้เอากระดาษแผ่นนั้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า บ่าวภูมิบ่ได้กลับห้องเนาะ บ่าวภูมิมาเฮ็ดงานต่อ ก็เลยต้องเอาสมุดน้อยๆ มานี่พี่น้อง สมุดกับสมุดเขาให้มาดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าเอฟซีเห็นใจก็ช่วยค่าสมุดปากกาบ่าวภูมิได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าปังเนาะพี่น้อง สำหรับตัวเด่นเนาะ ของงวดวันที่ 21 เนาะพี่น้องเนาะ 491 0 3 อ่ะ สำหรับชุดตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเด่นเนาะ เด่น 3 ตัว 2 3 4 เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเด่นก็ให้เด่นไปที่ 3 กับ 4 เด้อพี่น้อง 2 ก็คือตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย อ่ะ ก็มาจับคู่เนาะบ่าวภูมิพี่น้อง มาเนี่ย เอาไปจับชุดเด่นก่อนพี่น้อง ชุดเด่นก็สิมีอยู่เนาะ 35 36 37 45 46 47 ชุดกันพี่น้อง บัดนี้ 25 26 นี่เนาะ สำหรับเด่นเนาะ เด่น 3 กับ 4 เด้อพี่น้องเด้อ กันไว้ก็คือ 2 เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเป็นเพียงแนวทางเนาะ สำหรับหวยลาวพัฒนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ของงวดวันที่ 21 เนาะ เด่น 3 กับ 4 เด้อพี่น้องเด้อ ย้ำว่าตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดพี่น้อง ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สำหรับชุด 3 ตัวเม็ดเดียวเนาะพี่น้อง 835 เนาะเนี่ย นะ แต่ว่าไผมักแนวทางบ่าวภูมิก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สบายดีครับ